Xanduꞌ yaa de Pancho Nácar. Cayaca xanduꞌ yaa stiuꞌ yanadxí. Stubeluchaꞌ zubaꞌ ndaaniꞌ yoo, neca zitu ra baꞌ napaꞌ lii, chupa xquíriꞌ lu caguí lu bidóꞌ. Nandxóꞌ ñanda ñuneꞌ lii xanduꞌ yaa, pa ñaca ndaaniꞌ xquidxeꞌ nibezaꞌ. Dunabé huaxa naná rácani naa, ti zitu nuaaꞌ ne xquidxi binni nabezaꞌ. Pa ñuaaꞌ ndaaniꞌ xquidxeꞌ nugaandaꞌ biyéꞌ, nicaaꞌ bichiisaꞌ nusuchaahuiꞌ ndaaniꞌ yoo. Guiráꞌ cuananaxhi ñaꞌtaꞌ lu bidóꞌ. Ñaaziꞌ gueza, nisadxuꞌ ni nudieeꞌ. Guiráꞌ gunaa huiiniꞌ nidxiña ñacané, ca ni bidxaaguꞌ nidxiña nudii náꞌ, sica ti yoo ra cayuutuꞌ binni dé nihuinni ra yoo cayaca xanduꞌ yaa. Primera ofrenda. Hoy es la primera visita de tu alma. Solo me encuentro en esta casa. Aunque en un lejano sepulcro estás, dos cirios ofrezco a los santos por ti. Una gran ofrenda colocaría en tu honor si en mi pueblo yo viviera. Cuánto me duele en estos momentos estar lejos, vivir en la tierra de otros. Si estuviera en mi pueblo, pondría un altar, con sagradas palmas tejería estrellas para adornar la casa, en la mesa santa pondría frutos, repartiría tabaco y ofrecería aguardiente. Todas las mujeres se acercarían a ayudar, las que fueron tus amigas ofrecerían sus manos, como en una casa donde hay molienda se vería cómo preparamos la primera ofrenda por tu muerte. Sicarú guiaanatu, ne guininu diidxazá. Sicarú guiaanatu, ne guininu diidxazá.